Mersi pour ki'n gard sa randevou. E zisteman, le 22, le 23 e le 24 Oktob, ou ki dan lakour konman sa voter, ou pou pe al fer en desizyon lo fason ki pei pou ganny gouvernen pandan sa prosen 5 an. E avek nou ozordi dan progranm, se kandida pour United Seychelles, Msye Danny Faure. Msye Faure, mersi bokou pour fer sa letan pour Sesel. Bonswar, Clive. Nou pou koz direkteman lo manifesto, Msye Faure, en progranm ki ou pe prezante dan kad ou kandidatir avek lepep Seselwa. An gro, ki mannyer ou pou dekrir sa manifesto? Non, an gro, mon anvi dir ki sa manifesto i pour lepep Seselwa e i en manifesto pour Sesel. Se pour sela ki nou apel li Koste pour Sesel, pour sov ozordi, pour ki nou kapab batir nou demen. OK. Msye Faure, bann premye keksoz ki mon pe vwar dan manifesto, espesyalman paz 9, ou koz lo sipor ki gouvernman pe donnen pour soutenir bann biznes, sirtou bann dan sekter prive, bann biznes sekter prive, sa 5000 ki pe ganny soutenir avek FA4JR. Kestyon bokou dimoun pe demande, ki pou arive avek FA4JR apre eleksyon? Eski i pou ale, i pou la? Dernyen proklamasyon ki zot ti fer, se ti pour reste ziska Desanm. Wi. Ki progranm gouvernman lo la? Non, nou dan en sitiasyon vreman difisil lo nivo sa ki pe arive avek sitiasyon pandemi lo nivo enternasyonal. Ler nou ti konmanse, nou ti panse ki COVID pou diminyen Lerop, akoz Lerop i nou marse prensipal tourizm. E bann tour operater ti osi krwar ki nou ti pou annan en logmantasyon touris sorti Lerop. Me ki nou'n vwar? Nou'n vwar ki Lafrans, Langleter e Lespanny, tousala in antre dan zot dezyenm wave COVID. Ki montre nou? I montre nou ki ou pa kapab dir ki pou arive demen e apredmen. E mon lasirans ki mon pe donn pep Seselwa, se ki osi lontan ki COVID i kontinyen persiste dan lemonn e i montre son lenpak lo en pti lekonomi parey Sesel, nou bezwen kontinyen gard sa lalis kot gouvernman i va soutenir bann biznes ki ganny tape severman. E laplipar sa bann biznes i dan sekter touris. Wi. Me anmenmtan, nou pe fer lapel avek tou bann sekter, ofiramezir ki lekonomi i relanse, gradyelman, sa va sorti lo sa lalis. Me i mon priyorite pour mwan kapab sofgard lanplwa e sofgard bann biznes. OK. Msye Faure, si nou pou reste lo sa size, en keksoz ki mon pe demann tou kandida ki pe vin debout dan sa eleksyon prezidansyel la, se sa size 13enm mwan saler. OK, i annan kestyon ki'n antre kot nou, akoz nou demann dimoun pour anvoy kestyon. E sa i en size ki'n monte, kot i mandatwar anba lalwa la, wi, pour sekter prive pey 13enm mwan saler. Be ki demars petet pour, sirtou avek sitiasyon COVID-19, sitiasyon finansyel bann biznes la, ki demars gouvernman lo sa size? Non, sanmenm sa enn mon platform mon pe debout lo la, se kreasyon en gouvernman linite nasyonal. I pa en gouvernman kot kabinet mon pou annan zis bann politisyen. Akoz i enportan ki bann tansyon sosyal osi i bezwen ganny redwir dan pei. Sa relasyon travayer, anplwayer, relasyon sekter prive, gouvernman, relasyon sosyete sivil avek gouvernman. E size 13enm mwan saler, i en size ki konsern travayer, i osi konsern gouvernman, e osi konsern sekter prive. Donk, i pou en size ki nou bezwen diskite ansanm. OK. E sel fason pour nou kapab bouz devan, se atraver en gouvernman linite nasyonal, ler sa bann size i ganny diskite. Akoz ler nou pe koz lo dyalog sosyal, dyalog sosyal i bezwen ganny fer ant travayer, lorganizasyon anplwayer e osi sa ki nou apel bann trade unions. OK. Nou pa kapab nou kontinyen avek en latitid kot nou krwar nou kapab pran desizyon lo behalf sa bann dimoun. Non, nou bezwen annan sa prosesis konsiltasyon. OK. E i pou en size ki pou bezwen lo latab pour nou kapab diskite senserman, me selman nou bezwen osi pran kont sa lespri solidarite ki bezwen egziste dan Sesel avan nou pran okenn sa bann desizyon difisil. OK. Zisteman, lo sa size linite nasyonal la, paz 13 dan manifesto, ou pe propoz sa gouvernman, e pli gran parti lopozisyon i osi adres, petet annan en demars pour anmenn nasyon ansanm. Kwa ki pou fer li diferan avek sa ki ou pe propoze? Non, sa ki pou diferan, se ki pandan sa dernyen 4 an, si ou regarde laplipar sa bann board, nou annan apepre en 65, 66 board. E laplipar bann chairman ki lo sa bann board, i pa dimoun ki'n sorti dan gouvernman. I bann dimoun ki'n sorti dan sekter prive, ki se swa zot ti dan sosyete sivil. I bann dimoun petet ki ti'n fini retire. Zot ki alatet sa bann board. Me anmenmtan, mon'n met lezot dimoun lo sa bann board. E mon leksperyans, se ki mon'n war ki sa bann board in fer en travay tre, tre byen pour Sesel. E mon santi konman prezidan ki nou pa kapab kontinyen avek sa gro doz politik partizan ki nou annan dan pei pour tro bokou letan. In polariz nou sosyete, in diviz nou. E son diferans, se ki ler mon kree sa gouvernman linite nasyonal, e mon'n konmans par montre mon senserite, mon'n anmenn Maurice Loustau-Lalanne konman mon running mate. E Msye Lalanne, i pa en card bearer okenn parti politik li. Mon'n servi li, mon'n koz ek li, e i annan leksperyans 45 an. E vwala lafason ki mon pou swazir mon bann dimoun, baze lo zot leksperyans, zot konpetans, e i ava annan enn de politisyen ki pou avek mwan. Me selman mwan politisyen prensipal ki pou head nou kabinet. Zisteman, paz 13, ou koz lo ou plan, kot la ou dir ou gouvernman, ou kabinet, pou konpri bann Seselwa kapab, sa si ou ganny elekte. Ou'n war bann dimoun potansyel deza dan parti lopozisyon ki ou ti a kontan konmans fer kozri avek pour form parti ou gouvernman linite nasyonal? Non, pour mwan et senser avek ou, mon dir mon antre dan eleksyon. OK. Sa i labaz. Ganny sa eleksyon, e ou pa antre dan eleksyon pour dir ou konmans koz avek okenn dimoun. Me selman, dan pei ozordi, mon konnen i annan en kantite nou bann dimoun ki annan sa bann profil ki mon pe rode. E mon pe regard zot premyerman konman Seselwa. Mon pa pe regard zot lo ki politik ki zot sorti ladan. E mon pe servi menm fason mon ti fer ler mon ti apwent bann dimoun pour vin chairman bann diferan konpannyen. OK. Zanmen mon demann sa bann dimoun ki parti zot ti ladan. Mon ti regard zot profil, zot konpetans pour Sesel. E mon anvi, baze lo sa leksperyans, travay osi dan sa direksyon. OK. Lo sa menm paz, ou dir ki ou gouvernman pou etabli bann striktir ki pou permet sitwayen partisip dan gouvernman. Ki ou fer referans avek lo la, sa? Non, akoz mon krwar, ler ou kree en gouvernman linite nasyonal, premyerman, lo son kabinet, apre, ou annan ou lezot striktir. Akoz dan legzekitif, ou napa zis kabinet. Ou annan ou tou bann lorganizasyon ki vin avek, bann konpannyen ki ganny kree, bann regulatory bodies, parey nou pe dir, bann ki i annan bann lazans. Donk, i en ekstansyon sa ki mon pou fer lo nivo kabinet. OK. Pour kot nou annan reprezantasyon pour fer sir ki nou annan enklizivite, ki nou pa marginalize bann dimoun. OK. Otan ki posib, anmenn bokou plis dimoun, ki al avek sa tenm santral pour nou koste pour Sesel. Mon pa pe war petet referans avek District Council direkteman dan manifesto, petet ki rol i pou zwe, sirtou ler ou pe koz lo donn sitwayen, ouswa etabli bann striktir pour donn sitwayen sa sans pour partisip dan devlopman sosyo. Ou pa pou war, akoz mon ti'n fini pronons mon lekor lo la. OK. Nou annan en lalwa, e District Council i pou enn bann veikil enportan kot dimoun dan distrik i ava annan en lavwa, zot ava annan sa loportinite pour zot swazir zot dirizan, pour zot administre distrik. Akoz i annan gran diferans ant District Council e rod bann politisyen ki pou al dan Lasanble Nasyonal pour pas lalwa, pour kapab vey performans gouvernman. Ler nou koz lo District Council, se rod bann zonm ek fanm, ki swa bann zenn, ki swa bann dimoun ki retired, me bann dimoun ki annan leker pour zot kominote, pour zot, lo striktir gouvernans, pour zot manage bann problenm ki annan dan distrik. Nou pa kapab dan sa lannen kot nou ete, kot ou war en politisyen pe demann ek minis, akoz nou pa'n sanz en glob lo tel court. Nou pa kapab fer sa. I pa devret. I montre i annan problenm. Si ou pou kapab sanz lalimyer dan court, sa i bezwen ganny deal avek bann dimoun ki run sa distrik. Pa ganny ekspekte lo nivo nasyonal nou konmans diskit sa bann size. I montre i annan problenm la. OK. Lo paz 14 ou manifesto, Msye Faure, ou koz lo sovgard mwayen viv sitwayen, e la ou fer referans avek kat pwen. Premye se fer pri lavi vin pli afordab. Petet ki premye aksyon, sirtou la avek roupi ki pe kontinyelman devalye, ki premye aksyon ki gouvernman pou fer pour permet sa arive? Non, premyerman, se gard STC. Fer sir ki nou pa sanz bann pri ki'n ganny fikse lo bann komodite esansyel. Nou pa kapab fer sa. Me anmenmtan, ler nou pe koz lo bann pri ki pe sanze, an rezilta dolar avek roupi, i en refleksyon lekonomi Sesel, kot nou pa pe ganny ase sa deviz parey nou ti pe gannyen avan COVID. E se pour sela sa relasyon ki bezwen egziste ant Minister Finans avek sistenm moneter Labank Santral i enportan. Fodre pa nou kree enstabilite avek bann lenstitisyon. Fodre pa krwar ki ler ou vin Prezidan, ou konmans mel ou dan lafason ki bann lenstitisyon i marse. Sa mon krwar i pou en semen danzere pour pei. Mwan, mon stil, se antre e onor bann komitman e travay e manda ki bann lenstitisyon i annan pour fer. Me pour reponn ou kestyon, se fer sir ki nou annan stabilite. Nou fer sir nou pa deranz STC. Sa i enportan pour nou. Anfet, mon prosen kestyon, dan sa menm sa morso manifesto i koz STC, eski ou pe dir ki STC pou abzorb sa 30% valer ki roupi pe devalye la, sirtou lo bann komodite debaz, parey sa lalis la? Non, me otomatikman. Pou bezwen. Otomatikman. Ozordi, ou bezwen 18 roupi pour kapab aste 1 dolar. Me selman, en bwat dile Tibaba, 400 granm, ozordi, i kout 28 roupi 25 sou. Si nou pa ti annan sa sistenm parey nou annan la ozordi, sa menm bwat dile i kout 58 roupi. E nou pa'n bouz sa pri. E STC bezwen kapab kontinyen abzorb sa. E ki pe arive? I pe perdi apepre 5 milyon tou le mwan. Me ler mon dir perdi, nou pe subsidize. Me i enportan, akoz nou bezwen fer sir ki nou kapab soutenir la grann mazorite Seselwa. OK. Dan sa menm seksyon manifesto osi ou koz lo revizyon saler minimum ek pansyon pour fer li balanse avek lenflasyon, parey nou pe dir la, kot roupi pe kontinyen devalye osi. Ou menm koz lo revizyon saler, latab saler. OK. Ki mannyer gouvernman pou fer sa, prenon kont sitiasyon COVID-19 ki pe annan, sirtou lo lekonomi pei li menm li? Wi. I de bann keksoz enportan ki, premye keksoz ki mon gouvernman bezwen fer apre eleksyon, enn fwa mon ganny elekte, se travay lo bidze pou lannen prosenn. E i fondamantalman ki premyerman nou regard minimum wage. Me pour nou kapab regard minimum wage, nou bezwen fer li dan konteks en gouvernman linite nasyonal. Nou pa pou al enpoz bann rates lo bann sekter prive nou. Nou pou diskite. Mon krwar dan en dyalog sosyal. E son mekanizm pour nou kapab fer sa, se en gouvernman linite nasyonal. Revi lo striktir saler, se akoz ti ganny bloke. Se ti en lenzistis ki'n arive e nou bezwen kapab koriz sa lenzistis. E bokou bann profesyonnel e travayer dan servis piblik pe ekspekte. Akoz sa, Clive? Se ozordi, lefe ki Lasanble pa ti kapab siport sa propozisyon, mon'n bezwen donn zot en allowance. Me lafason korek pour fer sa, se ogmant zot saler, pour ki zot saler debaz i ogmante, e ler zot kite e zot pran zot retret, zot ava war sa logmantasyon dan zot pansyon. Me pa pou kapab arive. Donk i enportan ki nou retourn lo sa 5%. Savedir larzan in fini ganny bidzete, me lafason fer li ki i bezwen ganny korize. OK. An referans avek COVID-19, Msye Faure, sekter piblik li menm li, pa bokou keksoz ki pe ganny koze lo la, i annan komanter konmkwa pou bezwen degrosi. Mon krwar zot servi sa term degrosi sekter piblik. Ki lentansyon ou gouvernman, ankor enn fwa, prenon kont COVID-19, anver sekter piblik? Mon krwar sa ki pli enportan, enn fwa ki mon ganny elekte, mon bezwen trouv bokou plis sinerzi ki egziste dan tou sa bann lorganizasyon ki ganny kree. E dan mon leksperyans, nou bezwen fer sir ki nou koup en pe lo sa ki nou apel duplication. OK? I pa kestyon met travayer deor la. Se kestyon se ki mannyer nou kapab ogmant efikasite, mannyer nou kapab fer nou travay, pour nou fer sir nou zwenn lekspektasyon en popilasyon e nou kapab donn en meyer servis nou popilasyon. Dan manifesto osi, boner dan manifesto, ler mon konmans lir li, ou koz en pti pe lo bann lakonplisman ki zot in fer, konman parti o pouvwar. E la, nou pe koz lo serten benefis ki ganny donnen across the board. Par egzanp, mon pou pran sa legzanp, bann paran ki annan zot zanfan ki dan daycare, i ganny sa 700 ek roupi. Petet pour asire ki napa en labi dan sistenm, lefe la i across the board, eski i annan nesesite petet pour ale dan en fason, kwa, means test, pour ki en paran ki pe ganny 40,000 roupi, i pa pe ganny sa larzan parey en paran ki pe ganny minimum wage, 6,000 e kek roupi, petet, ki zot pe la? Akoz avan ti means test. Me se mwan ki ti pouse ki dan gouvernman nou kree en sistenm iniversel. E sa sistenm iniversel i zis parey ozordi, ledikasyon i gratwit. Savedir ou kapab al dan lakres e ou kapab al dan lekol leta, i gratwit. E pour en zanfan, pour en paran ki annan zanfan ki pe al daycare, akoz fodre nou met li en sistenm means testing, si nou anvi fer ki sa zanfan i konmans ganny sa ledikasyon debaz? E ozordi, UNESCO i rekonnet ki boner ki en zanfan i kapab antre dan daycare, i bon pour li. So nou bezwen tir bann baryer ki afekte li. Donk la nou pa pe get paran la, non. La nou pe regard zanfan e osi benefis. Dan manifesto, paz 4, ou koz lo amelyor koleksyon reveni dan pei. Savedir la nou pe koz travay ki SRC pe fer, taks. Nou konnen pour dir deza annan revizyon dan lalwa taks an se moman. Ki ou pou fer anplis, setadir ki ou gouvernman pou fer anplis pour asire petet ki bann biznes, kwa, i pey zot taks, ki pou napa sa zafer parey in ganny mansyonnen sa bann dernyen mwan la, kote annan biznes pa pe pey taks pour plizyer lannen dan sa pei? Wi. Non, ozordi sif i koumsa, en. Nou annan apepre 900 milyon. E dan sa 900 milyon, i annan 400 milyon ki gouvernman bezwen al anmase avek bann biznes ki pa pe peye. E SRC i pran en rol enportan. E se pour sela, Clive, i enportan ki politisyen pa enterfer dan travay SRC. SRC li, i bezwen fer son louvraz. Bokou fwa ou tann lenterferans ki arive. Nou koz lo serten group pe ganny viktimize. Nou pa devret pe koz lo la. SRC i baze lo en lalwa. Nou bezwen zis fer sir ki SRC i fer son louvraz parey lalwa i demande. E fodre pa nou soutir okenn dimoun. E politisyen fodre pa kasyet okenn dimoun ki pa pey taks. E mwan, parey mwan zot konnen, mwan pa toler okenn dimoun ki pa pey son taks. Souvandfwa ler dimoun i ekrir mwan en let lo problenm taks, mwan refer sa let kot minis. Mwan pa enterfer ladan, akoz i rol SRC pour fer son louvraz. Donk enn bann premye priyorite, se fer sir ki SRC i kontinyen ganny sa sipor neseser pour li kapab fer son louvraz. E konman prezidan, mwan pou kontinyen koze pour ki personn pa enterfer dan travay ki SRC i fer e ki tou dimoun i bezwen pey son taks anliny avek lalwa. OK. Si nou pran lo morso paz 15, manifesto, Msye Prezidan, Msye Faure, lo diversifikasyon lekonomi la, en. Premye ki mon war zot koz lo la, se tourizm. Kot la, ou mansyonnen pour dir zot pou fer en lenvestisman signifikan pour ed bann operater dan sa sekter. I pa en sitiasyon kot nou pe remet tou nou dizef dan en sel pannyen ankor, kot ou konnen en sekter ki volatile? Kwa ki pou diferans sa vwayaz, ler ou pe koz lo met lenvestisman signifikan dan sekter tourizm? Non, mon krwar sa ki enportan, se ki tourizm in pran apepre plis ki 50 an pour ariv lo sa nivo devlopman. E ler nou koz lo lekonomi, nou bezwen regard sa pannyen, konbyen poursantaz ki tourizm i kontribye. I kontribye 24%. Ler ou get lapes, i 3%, e manufacturing, i apepre 4%. Savedir, i enportan pour mon mesaz avek bann dimoun ki'n dan tourizm pour plizyer lannen. Nou annan apepre, bann operater Seselwa, i annan plis ki 700 zot. Mon pe koz lo bann small guest houses la. Zot, pa zot in al labank, pa zot in al pret larzan ek labank. E i enportan ki zot annan lasirans e zot annan hope, akoz sa ki nou anvi evite. Nou anvi evite ki bann labank i annan problenm pli tar. Donk, mon krwar sekirite pour dir, regarde, sa i reste ankor pilye nimero 1 nou pei. Nou bezwen vizilan lo sa ki pe arive. Se pour sela, ler nou'n dir nou ouver erport, nou travay avek tou sa bann operater, nou pe fer sir ki tourizm i bouze. I pa pou ganny relanse vit koumsa, me selman nou montre li ki i annan en pathway. Ou konnen, i annan en semen mannyer pour kapab fer sa. Me anplis ki sa, nou bezwen kapab konsantre lo lapes, nou bezwen kapab konsantre lo lagrikiltir, nou bezwen kapab konsantre lo lenformasyon teknolozi, nou bezwen kapab konsantre lo konstriksyon, tou sa bann sekter reel ki kontribye dan lekonomi pei. E petet osi war ki mannyer nou kapab reorganiz tourizm. Ok. Ok? Ler keksoz i vin pli byen dan lemonn, tou dimoun kapab benefisye. Lo sa size tourizm, Msye Faure, ankor lanfaz pou ganny mete lo lendistri li menm li. Petet ki gouvernman pou fer pour asire ki Seselwa i an premye dan sa lendistri kot, kwa, zot ganny loportinite egal avek etranze, par egzanp, bann trainee pa reste trainee, zot osi ganny sans vin managers dan bann lotel, e menm bann biznes, bann gro lotel isi, zot kit sa larzan Sesel, e non zot pa anmase deor pour zot pa pey taks isi. Petet ki demars gouvernman dan sa size? Non, COVID in montre nou en keksoz, e ler nou regard tou bann lenformasyon ki sorti kot bann letablisman touris, nou pou bezwen pli strik lo kantite etranze ki pe antre dan sa sekter. E se pour sela ki nou'n pran en bon desizyon ki desizyon pour swazir bann etranze pour travay dan sa sekter, oubyen dan nenport sekter, pa ganny deside par zis bann dimoun ki travay dan gouvernman. Lo sa komite high level ki mon'n kree, mazorite dimoun i dimoun ki sorti dan sekter prive. Se zot ki deside pour dir, regarde, pour dan tel pos, vreman napa Seselwa. Anmenmtan, nou bezwen regard nou bann training pour fer sir ki Seselwa i ganny sa bon lankadreman. Pa zis lo nivo akademik, me osi latitid. Akoz i enportan dan serten sekter, e mon a dir dan tou sekter, nou bezwen annan sa konbinezon akademik e osi disiplin e bon latitid pour nou kapab annan prodiktivite pour fer bann sekter marse. Paz 15, manifesto, zot koz lo sekter lapes, ankor anba diversifikasyon la, ou annan keksoz ki ou'n mansyonnen, science to policy approach, konman enn bann keksoz ki zot pou fer. Petet ki sa i vedir, e akoz ki en pei parey Sesel ki deza antoure avek lanmer, petet i pa ankor annan sa demars? Ou konnen, ler nou ti etabli SFA dan bann lannen 80, SFA ti enn son bann sant resers syantifik ti vreman repite. Apard li avek sant resers ki annan dan Labank Santral. Me SFA in ganny tape pour en rezon ou en lot. E mon fermeman krwar ki SFA i bezwen annan en bon sant resers e syantifik pour nou kapab vreman kontinyen zwe sa rol leadership, pa zis Sesel, me osi dan larezyon. Ok, petet aquaculture li menm li, i en proze ki long overdue. Wi, aquaculture i enn bann rezilta bann travay syantifik ki nou bann Seselwa pe fer. E lannen pase, nou ti konmans lans li. E mon war ki aquaculture pou zwe en rol enportan dan lavenir Sesel. E lafason ki nou'n ale i enn ki tre byen. Akoz zot in bezwen pran letan pour zot kapab annan konsiltasyon avek bann peser lokal, pour ki zot vwar ki mannyer zot osi zot pou kapab benefisye. Donk, mon krwar sa i annan en gran potansyel pour Sesel. Si paz 17 la, nou koz lagrikiltir, anba diversifikasyon menm, ou fer referans avek posibilite servi zil elwanye pour fer sa aktivite, i remind mwan en pti gin pratik lepase. Petet kwa ki pou diferan sa voyaz? Non, mon krwar sa voyaz se ki nou'n ganny leksperyans. IDC in ganny leksperyans e board IDC, zot menm osi, zot in pare pour kapab annan sa partenarya avek lagrikiltir. E Coetivy i enn bann legzanp konkret kot tre byento nou pou war bann Seselwa ki pe al laba, ki pe fer zot kontribisyon. Ok. Lo kote lagrikiltir osi, koz lo laprantisaz lagrikiltir, ou fer referans avek ledikasyon, pa zis dan lekol, me selman dan lakour osi, dan lakominote. Me selman ler nou pou regard bann lenstitisyon ki donn konesans bann zenn, nou annan Lekol Maritim i ganny bokou, bokou latansyon li, konpare avek Lenstiti pour Ortikiltir avek Lagrikiltir. Petet ki plan gouvernman pour petet regard sa lenstiti en pti pe plis, e donn li sa lenportans, lefet ki i fer, i ede, sirtou lo kote prodiksyon bann dimoun pour travay dan sa sekter? Wi, Clive, sa ki ou pe dir i larealite. E nou'n ganny retar avek konstriksyon en nouvo sant pour zot. E larzan, mon ti fer li mon devwar pour nou kapab ganny larzan atraver Fon Kuwait. E mon krwar enn fwa ki nou bati sa sant, nou pou donn sa lenstitisyon son rol e son valer ki i merite. E i a montre ki nou annan en semen pour nou bann zenes, pour zot kapab pran en karyer profesyonnel dan sa sekter. Ok. Lo sa paz manifesto, paz 17 la, Msye Faure, ou koz lo depandans travayer etranze Sesel, petet pour redwir en pe sa. E si ou pe al dan lotel la, mazorite bann waiters i pou etranze. Si ou pe al landrwa sekirite, ki vey bann landrwa aswar, mazorite zot pou etranze. Petet, ki sekter ki gouvernman pe targete, petet pour redwir depandans lo travayer etranze a sa pwen la? Konnen avan COVID, ti annan apepre 20 mil, 21 mil etranze ozordi dan pei. Me ozordi, nou annan nou 14 mil. Vedir, nou'n war en rediksyon, e avek sa travay ki nou pe fer avek sekter prive, akoz si nou annan sa kantite etranze ki'n dan pei, i vedir ki i montre ki devlopman ekonomik in telman vit, me osi nou'n kapab annan serten gaps an sa ki konsern skills. E nou, nou pe dir pour nou kapab rezoud problenm bann skills gap dan pei, i pa bezwen zis en Minister Ledikasyon li menm. I enportan ki sa partenarya sekter prive ek ledikasyon i osi i ganny konsolide. E mon krwar nou annan en lagreman ant tou bann sekter pour fer sir ki lantrennman nou bann zenn i bezwen en travay kolektif. Vwala lafason ki nou pe vwar keksoz. Annan en area spesifik ki zot pe anvi petet met plis lanfaz lo la pour prodwir plis Seselwa dan bann pozisyon? Oswa dan bann sekter? Non, par egzanp, bann sekter, si ou regarde, ler ou pe koz lo tourizm, apard bann metye tradisyonnel ki nou annan, nou bezwen fer sir ki nou annan son bon baz profesyonnel. Ou konnen? La nou pe koz lo bann dimoun ki travay dan ladministrasyon, bann dimoun ki travay dan kontabilite, e tousala se bann sekter lakle. E pour kapab fer sa, i enportan ki ou annan en sistenm ledikasyon ki pe prodwir sa, me anmenmtan, bann zenn i ganny sans annan exposure, me selman exposure boner, pour kapab ganny sa leksperyans avek sekter prive. E i reste en defi pour nou. Ok. Paz 19 manifesto i koz lo lenportans ki tou dimoun i ganny sa loportinite pour viv dan, si mon quote li, pour viv dan dinyite, kontribye dan zot fanmir e kominote, san pran kont zot oryantasyon seksyel. La nou pe koz lo kominote LGBTQ. I annan kestyon ki'n antre kot nou, Msye Faure, kot nou'n demann dimoun pour anvoy kestyon kot nou. Kot la, zot pe demande eski i annan konsiderasyon petet lo kote maryaz, lo kote adopsyon zanfan, e bann benefis osi, par egzanp, si en spouse i mor, ki pou arive akoz i perdi son benefis, par egzanp, pansyon. Petet, ki pozisyon United Seychelles ou gouvernman lo la, pour sa prosen 5 an? Non, i kler pour mwan. Avek en gouvernman linite nasyonal, i bann size koumsa ki bezwen ganny adrese. Pour plizyer lannen, sa bann size in ganny mete de kote. E mon krwar sa group i pe anmenn en lalit, e i enportan ki nou annan respe pour tou loryantasyon seksyel. Me selman nou bezwen fer li dan bann kad legal, e nou bezwen fer sir osi ki i annan respe pour tou dimoun. Donk, konman Prezidan, mon pare pour mwan kapab rankontre tou bann group, pour ki nou annan sa konsiltasyon e travay pour ki nou kapab annan sa ki nou apel en konsansis, pour nou kapab bouz zot azanda pli devan. Ok. Paz 21, manifesto la, nou koz lo lozman, ok? Ou mansyonnen dan manifesto ki zot pou fer lenvestisman agresif, ouswa envesti agresivman dan bann proze lakaz, par egzanp, sa proze 24-24-24 la. Petet, kwa ki pou fer li diferan konpare avek 24 la, sa proze 24, kot in annan en pe retar, petet kwa ki pou fer li diferan pour sa prosen 5 an? Sa ki pou fer li pli diferan, se ki nou'n aprann nou leson. Nou, ler nou ti lans sa proze, teren pa ti ankor negosye. Nou ti dir nou pou bezwen fer li. La ozordi, nou bann staff ki travay dan Minister Lakaz, zot en staff ki'n pli byen prepare. E mon krwar nou'n idantifye bann landrwa kot nou kapab fer li. E retar pou vin avek sitiasyon ki nou ladan. Akoz i annan pei ki ti pare pour donn nou bann larzan, zot osi in ganny afekte avek sitiasyon COVID. Me selman Sesel, atraver gouvernman, nou a kontinyen travay avek bann pei pour nou fer sir ki nou kontinyen akseler nou bann proze lakaz. Ok. Menm paz ou fer mansyon ki gouvernman pa asire ki bann zenn i kontinyen ganny loportinite avek lakaz. La pour le moman, komanter deor se ki bokou bann middle income people, zot pou ganny defavorize. Lefet ki petet zot saler i pa meet serten kriter ki en low income, ki li pou ganny benefis sosyal, li osi pou ganny lakaz, petet ki plan ki ou annan pour sa group dimoun? Non, mon'n reflesir lo la. E mon plan pour zot, se ogmant lakantite larzan ki zot kapab resevwar atraver HFC, ki a permet zot pour kapab devlop zot lakaz, enn fwa ki zot ganny approval. Vwala keksoz ki mon anvi fer pour zot. Paz 21 manifesto, ou koz lo kote lasante, ou koz lenvestisman sibstansyel lo kote lopital e servis lasante. Petet ki priyorite dan sa domenn, given ki pour le moman ou Minis Lasante osi? Wi. Non, lasante ozordi nou bezwen konsolid travay ki lasante pe fer. Me selman nou bezwen oryant nou ver en sistenm prevansyon. E prevansyon i bezwen ganny fer a labaz bann kominote. E i annan detrwa servis ki ozordi mon war nou bann sitwayen zot bezwen al dan lopital Sesel. E vwala ki mon'n dir ki serten sa bann servis nou bezwen desantralize, anmenn sa bann servis pli pre avek nou bann popilasyon, olye ki nou met en kantite presyon lo santral. E pour kapab fer sa, zot pou bezwen bann lekipman. Ok? E nou bezwen osi ogmant konpetans e training bann profesyonnel ki kapab donn servis nou bann dimoun. E lot keksoz ki tre byento pou finalize, sa sistenm enformatik. Wi. Akoz souvandfwa, nou tann dimoun dir ki ler zot al lopital, file pa la, lenformasyon i manke. Donk, pou annan en sistenm enformatik. Savedir, sak fwa en pasyan i al kot dokter, son bann notes, son bann lenformasyon i ganny mete lo en sistenm enformatik e ki lezot spesyalis kapab annan akse avek sa bann lenformasyon. Tousala pou ed nou. Donk, nou pe anmenn sistenm lasante lo en lot nivo, me selman nou pe konsolid travay ki nou'n fer, nou tou ansanm. Tou Seselwa in kontribye pou nou annan en sistenm lasante lo sa nivo. E trwazyenm pwen lo prevansyon, se nou prop lifestyle. Akoz nou dir ki lasante i nou responsabilite. E bokou fwa, se fodre bann endividi, konmansman dan lakour, dan lekol, nou enkilke sa prensip ki nou lasante i nou responsabilite. E si nou tou nou pran nou responsabilite, nou zwe nou rol, nou fer legzersis, e nou pratik legzersis, nou fer sir ki nou annan 30 minit legzersis toulezour, tousala i pou ed nou a lonterm pou redwir sa fardo finansyel lo sistenm lasante. Ou osi annan en seksyon dan manifesto ki koz lo formasyon bann ansennyan. Petet lo kote ledikasyon li menm, ki plan ki zot annan pou sekter ledikasyon pou sa prosen 5 an? Non, ler ou regard lakantite nou bann ansennyan ki pe antre dan laz e zot bezwen retire, nou bezwen enkyet. E ki nou bezwen pe fer nou, nou bezwen fer sir ki nou annan bokou bann zenn ki pran karyer ansennyan konman zot vokasyon pou kapab ede. E pou nou kapab fer sa, nou bezwen rezilta. Nou bezwen annan bann rezilta ki nou bann zenn i donn nou pou zot kapab antre dan sa sant formasyon pou kapab donn zot sa training neseser. E mon krwar osi avek sitiasyon COVID, nou annan bann ansennyan ki ti avek nou, e mon krwar i annan ki pe retourn dan sistenm ledikasyon. E mon swet zot, mon dir zot labyenveni back to education, pou ki nou kapab travay ansanm. E pou bann ki pe retire, i annan serten, si zot pare, nou kapab delay zot retirement, si zot anvi. Me selman i ti pou dan nou lentere si zot ti kapab kontinyen. Me selman si zot deside pou zot retire, napa problenm. Me si zot deside retire, zot kapab retournen e fer part-time. Akoz mon krwar i enportan ki nou tou, dan sa bann moman ki nou ladan, nou redwir lakantite etranze ki pe teach, nou fer plas pou Seselwa ki anvi, ki'n retournen, ki dan pei, pou kapab donn nou tou en sipor. Me selman nou bezwen kontinyen, kontinyen, kontinyen annan bann progranm devlopman profesyonnel dan tou nou bann lekol pou fer sir ki nivo ledikasyon dan Sesel an zeneral i kontinyen monte. Mon ti pe swiv sa diskisyon ant ou avek sa de lezot kandida ki pou debout dan sa eleksyon prezidansyel la. Kot ti annan sa koze lo lekol prive versus lekol piblik, rezilta lekol prive i pli bon. I konparab sa? Ou kapab konpare? Non, non, non. Non. Sa ki mon kapab dir ou, lekol Leta i entegre dan en sistenm nasyonal. E lekol prive i pa form parti en sistenm nasyonal. Donk, ou pa kapab konpar lede. Ou pa kapab konpare. E i vre, en lekol prive, anba en direksyon prive, kot paran i kontribye personnelman, i annan sa langazman. Petet en langazman 500%. E mon swe, se ki dan lekol Leta, menm si ki paran i pa pe kontribye, me paran osi endirekteman i kontribye dan sistenm ledikasyon e osi lasante, nou bezwen annan sa commitment, oke, pou fer sir i annan sa langazman partaze, kot nou pous nou zanfan pou kapab pran zot ledikasyon serye. Se sa mon swe pou sistenm ledikasyon an zeneral. Keksoz ki afekte ledikasyon dan lekol Leta, i pa zis kalite ansennyan ki nou annan, me selman i annan diferan problenm sosyal, drog ki kapab antre, labi. Petet ki mannyer gouvernman pou tackle sa bann issues? Donk premye keksoz ki nou deside fer, se ki nou annan en regilasyon kot nou apel sa en kontra sosyal ant bann paran, etidyan e osi bann ansennyan. Pou fer sir ki nou kapab diminyen bann problenm disiplin dan bann lekol. E nou konmans war, si ou regard lannen pase, konpare avek 2016 ek 2017, i annan bokou lekol ki'n amelyor zot sistenm problenm disiplin. Me anmenmtan, nou bezwen rezoud bann problenm disiplin e problenm sosyal ki egziste dan lakominote. E nou bezwen fer sir osi ki bann zanfan i kontinyen annan sa latansyon enportan dan lakour. E se pour sela nou dir ki ledikasyon i osi en responsabilite partaze ant paran, ansennyan e osi bann zanfan. OK. Msye Faure, paz 26 la, ou koz spesifikman lo sa size drog dan pei la. OK. Petet avan ki nou al lo reabilitasyon, mon a permet ou petet donn en pe en portre sitiasyon drog dan Sesel la an se moman. Non, sitiasyon drog, mon kapab dir ki nou pe fer fas avek en problenm mazer, en problenm, vin en problenm sosyal. Lefe, nou tou nou konnen sa gran kantite Seselwa ki'n tonm dan drog, e nou pe tret sa konman en problenm lasante piblik. E nou annan plis ki 25 ka serye devan lakour. La mon pe koz lo bann trafiker drog. E enn fwa ki mon ganny elekte, e enn fwa ki nou annan en nouvo Lasanble, enn bann lalwa ki mon anvi ki nou pase, se montre osi ki bann lenstriman ki bann trafiker drog i servi, i osi i en krim. Akoz ozordi nou annan en lalwa ki dir, anba posesyon, bann proceeds of crime, ou regard ki wealth. Me selman sa bato ki ou servi dan tranzaksyon, dan rod drog, i osi i en krim ki ou pe servi sa bann zouti. E mon krwar nou bezwen kapab kas sa. Apre nou bezwen met bokou lanfaz lo deklarasyon sa bann wealth. En dimoun i vini, ou bezwen kapab dir, be Danny, ou annan tou sa bann assets la. Ou bezwen kapab dir kote ou'n gannyen. E mon krwar i enportan dan en pti sosyete, akoz souvan fwa i fasil pour blanm dimoun. E mon krwar dan pei ozordi, e sirtou avek sa Facebook, nou pas letan, nou zis fer kalomni, ensidswit. E i enportan ki nou sorti lo sa semen kalomni, blanm. Nou bezwen fer sir ki nou trust bann enforcement, law agencies ki fer zot louvraz e nou ranforsi kalite lalwa. E parey mon'n dir, drog ki antre dan Losean Endyen, i sorti Afghanistan, i al Iran. E Iran, i annan tou sort kalite dimoun ki apre i anmenn sa drog dan Losean Endyen, Mozanbik, Sid Afrik. E mon krwar nou konn son sours, e mon kontan ki mon'n kapab travay avek tou bann gouvernman dan larezyon, ki ozordi nou annan en servis lentelizans pour donn lenformasyon, me i enportan ki dimoun i konpran ki sa sitiasyon, i en sitiasyon ki serye. E nou pa kapab riye, e nou pa kapab zwe avek. OK. Paz 26, manifesto la, ou koz fortman lo reabilitasyon bann dimoun ki servi sibstans la. Petet ki proze ki zot pe propoze, oswa ki progranm ki zot pe propoze, espesyalman avek sitiasyon COVID-19, kot i annan en presyon lo lekonomi pei, petet ki zot pe propoze o gouvernman? Non, sa nou'n fini tonm dakor, nou'n ganny larzan avek gouvernman UAE, e tou bann plan in fini pare, e lo later Bon Espoir, gouvernman pou konstri en sant reabilitasyon pour ki nou kapab annan sa bann formasyon e bann swen neseser pour nou bann zenn ki'n ganny afekte. Bokou kritik lo methadone la, progranm methadone. Petet ki ou annan pour dir lo la? Non, mon krwar methadone pe ed bokou nou bann dimoun ki'n ganny afekte avek eroin. E ler dimoun i koz lo bann doz, mon krwar i enportan ki nou annan respe pour bann lotorite medikal. Akoz nou annan bann dokter ki nou'n formen, ki'n ganny train, ki pe travay avek bann pasyan ozordi. E zot osi, zot annan en group sikolog, clinical psychologist, ki pe travay. Savedir ou annan en team. E mon kontan ki APDAR in ariv lo sa nivo, e nou bezwen kapab annan konfyans dan en lenstitisyon ki ganny peye par taxpayers' money pour zot fer zot louvraz. Zisteman, mon ti pe al demann en kestyon lo APDAR, petet ki pou zot rol pandan sa prosen 5 an, espesyalman avek sa sant reabilitasyon. Nou ti annan serten, i pa ti spesyalize, mon mazinen, pour drog spesifikman, me ti annan pour lalkol osi. Petet ki rol APDAR ki pou zwe dan sa? APDAR pou kontinyen annan son rol enportan. Akoz se li ki pou responsab sa sant reabilitasyon, e sa leksperyans ki APDAR i annan e sa non ki APDAR i annan ozordi, i pe permet li annan kolaborasyon avek lezot bann pei. OK. Paz 27 ankor, lo size drog, ou koz lo ogmant kapasite gard lakot. OK. Kot la ou menm dir zot pou bezwen sirvey nou zonn eksklizif, e i annan prezans lo bann zil. Petet prosen 5 an, ki progranm ki zot pe anvizaze met devan lo sa size? Prosen 5 an, konman Commander-in-Chief, ler mon ganny elekte konman Prezidan, se vreman fer sir ki nou devlop, nou kontinyen devlop nou Coast Guard. OK? Dezyenmman, nou annan bokou plis zenn ki swazir pour zwenn Coast Guard. Akoz set en loner pour travay pour Sesel. Set vreman en loner pour travay pour Sesel. E trwazyenmman, kontinyen donn zot bann assets. OK? Formasyon, envestir, assets, ensidswit, pour nou fer sir ki nou annan en Coast Guard pli profesyonnel. E konman Komandan an Sef, mon pou asire ki lo serten nou bann zil, nou ava annan prezans nou bann zonm ek fanm ki dan Coast Guard, pour nou kapab fer sir nou annan en sirveyans ekstraordiner, pour nou kapab fer sir nou kapab met sitiasyon ki pe arive lo lanmer anba kontrol. Me lo kote lapolis, NDEA, ki ANB plito, ensi ki lapolis regilye, ki progranm ou annan pour zot, sirtou an vi sitiasyon drog dan pei? Wi, mon krwar de keksoz. Lapolis, nou bezwen en lapolis pli profesyonnel, bokou plis formasyon, en lapolis ki pli byen konpran community policing, ki zabitan i respekte bann zonm ek fanm ki dan liniform, e ki bann zonm ek fanm dan liniform i annan en pli gran respe pour sitwayen. E ki nou ava annan mwens labi lo sitwayen, nou ava annan plis dyalog, e sa Gouvernman Linite Nasyonal i en mekanizm kot nou pou reach out lo sa bann size ki konsern nou sitwayen, respe ki zot bezwen annan, tolerans ki zot bezwen annan, rod fason pour nou kapab rezoud bann konfli, rather ki nou servi vyolans pour nou kapab rezoud en konfli. Parey parfwa nou war bann pti video pe fer, ler dimoun fer mal, i krwar i kapab rezoud sa atraver pran en gran kouto. Non, pa sa solisyon pour Sesel. E dezyenmman, ANB osi vin pli profesyonnel dan zot travay, pli profesyonnel dan zot travay. E mon krwar tousala i pou bann travay priyoriter ki mon pou donnen enn fwa ki mon ganny elekte konman Prezidan. Msye Faure, petet dernyen kestyon pour nou konkli progranm la, koripsyon. Mon krwar i enportan ki nou adres sa size, lefet ki en keksoz ki ou'n mansyonnen dan ou manifesto. Ki plan gouvernman pandan sa prosen 5 an, petet pour tackle sa problenm koripsyon dan pei? Mon krwar premyerman se ki nou pou kontinyen donn tou sipor Komisyon Antikoripsyon. Ler mon dir sipor, sipor avek lalwa ki zot anvi ranforsi, sipor teknik ki zot anvi, e osi sipor adisyonnel lo pwennvi resours bidzeter. Me konman gouvernman osi, nou pou ranforsi bann sistenm kontrol. Akoz bann rapor Oditer Zeneral ki'n sorti, in montre defayans. E sa bann rapor in ganny diskite dan Lasanble Nasyonal. E pandan sa dernyen 4 an, mon'n war ki in annan en gran amelyorasyon de lapar bann minister e departman e bann lazans. Donk, nou pou kontinyen ranforsi sa. E nou pou osi ranforsi bann lareg ki gouvern ladministrasyon finans e bidzeter dan pei. E mwan, mon pou fer sir ki, konman prezidan, mon pa pou enterfer dan okenn envestigasyon. Mon pa pou enterfer dan travay ki anti-koripsyon pe fer. Mon pou les zot fer zot travay. E mon pou zis travay lo bann rekomandasyon, enn fwa ki zot soumet bann rekomandasyon sorti kot zot, pour vin kot mwan, pour mon kapab act lo bann rekomandasyon ki zot met devan mon lofis. Me selman, mon a donn ou lasirans ki prezidan pa pou enterfer dan travay ki Komisyon Anti-Koripsyon pe fer, dan travay ki lapolis i annan pour fer an sa ki konsern envestigasyon, dan travay ki Biro Attorney Zeneral i annan pour fer avek prosekisyon, mon pa pou enterfer. E mon pa pou osi enterfer avek travay ki zidisyer pe fer. Sa, mon ti a kontan tanto donn mon langazman a piblik e pep Seselwa. Enn bann komanter petet ki sa komisyon zot menm, zot in fer resorti lo la, se petet lafason ki zot travay avek Lofis Attorney Zeneral. Petet pour prepar bann ka, zot ganny en pti pe difikilte kot ka i retourn kot zot, zot bezwen retravay lo bann dosye. Petet, eski i annan okenn plan petet pour donn zot plis sa kapasite pour kapab Non, se sa. Se sa kapasite ki nou pe dir. Par egzanp, nou relasyon avek Linyon Eropeen in permet ki nou annan nou de dimoun teknik ki pe travay avek zot, me parey mon pe dir, avek sitiasyon COVID, sa de dimoun, zot ankor Lerop. Ler keksoz i vin pli kalm, zot ava vini, zot pou annan bann kapasite. E se en nouvo lorganizasyon, akoz ou bezwen bann investigators, e i pran en serten nivo konpetans. E mon krwar se sa ki komisyon pe rode. I pe rod bann dimoun ki annan sa konpetans. Me selman lo kote gouvernman, nou pou kontinyen fer tou pour nou kapab donn zot tou bann soutyen neseser. E son relasyon avek Biro Attorney Zeneral, se en bon relasyon. E la ankor, konman prezidan, mon pa enterfer dan travay ki sa de lotorite zot fer. OK. Msye Faure, mersi bokou pour fer sa letan, petet pour koz avek nou en pti pe lo ou manifesto. Petet en dernyen parol ki ou annan pour dir avek lepep Seselwa. Non, dernyen parol, Clive, se ki sa manifesto ki mon pe met devan pep Seselwa, i annan pour bi, parey mon pe dir, i demann nou pour nou tou koste ansanm pour Sesel. Pour nou sov lavi, sov lekonomi, sov Sesel. E vwala mon mesaz. E fason pour nou kapab fer li ansanm, se atraver en mekanizm ki apel en gouvernman linite nasyonal. Msye Prezidan, mersi bokou pour fer sa letan pour koz avek nou isi kot Sesel lo manifesto, e nou swet ou bonn sans dan ou parkour dan sa eleksyon ki pe vini la. Ya, i en loner pour mwan, Clive, pour mwan pas en pe letan avek ou tanto. Mersi. E vwala, se avek sa ki nou termin progranm pour ozordi swar. Mersi bokou, a la prosenn fwa.